Djavadjavay tusa kadjamadjaman, namakaya tjen a nasuljivatj. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinaikan. Imaza i tua 23 a kayan. Imaza i tua 20 a kalan patju 33 a kalan. A masan ita, imaza i tua 24 a kayan. Imaza i tua 1 kalan patju 18 a kalan. Aicu a uri tja supuin a kinacalisianan, imaza i tua 24 a kayan. Imaza i tua 1 kalan patju 18 a kalan. A ivuin ti Mosi nua Cemas, tisun, ti Yaron, ti Nadap, ti Yapihu, katua namasan palaingan ta Israil a man 70. Pangtjezu a sema gadu i tjanuaken. Ljakua ulja tjaljuzuau i cadja a semukub. Kamacidilju a sema tjaiqayaw tjanuaken. A zuma caucau nakuya ljiadet. A taqaljaqaljan nakuya kian a sema gadu, aya Cemas. Pai, ljelauz ti Mosi a kemasi gadu, sa paljaruay a taqaljaqaljan tuazua pazazekatj katua pinenetj nua Cemas a kakudan. Pai, maita a taqaljaqaljan a temevela a maya tucu, uri pasusu amen sakamaya tua sinaivu a kai nua Cemas aya. Sivecik anga ni Mosi azua marka pazazekatj nua Cemas a penuljat. Pai, ka maljia seman papatjavangan ti Mosi i tjailauz tua gadu, sa lingdjelj uta a seman qeluz tua qaciljay a matja 12, a sinipatjali tua matja 12 a zuku tua Israil a caucau. Pai, semekaulj tua ki mapida a maqacuvucuvung a uqaljaqaljay, tu patjavang tua qemuziquzip, a uri ljamain a pagaugaw tua Cemas, katua uri sikiqaung tua suljivatjan. A papamaw tua djamuq nua qemuziquzip, pizuan i vintang ni Mosi, a papamaw siliklik tua papatjavangan. Pai, sa pasiqaca a semupu tuazua vinecikan tua pinenetj nua Cemas a paqecez, a palangda tua taqaljaqaljan. A taqaljaqaljan temevela a maya tucu, a sinipazazekatj nua Cemas a penuljat, tjara nia pasusui aya. Pai, malap anga ti Mosi tuazua djamuq i tua vintang, sa paliklikan tua taqaljaqaljan, sa ivu a maya tucu. Aicu a djamuq mavan a sinipukeljang tu napakatua pazazekatj a Cemas a penenetj tua paqecez ka timun aya. Pai, ti Mosi, ti Yaron, ti Nadap, ti Yapihu, katua man 70 a namasan palaingan tua Israil a caucau, vaik a mapuljat a sema gadu. Sa pacun tua Cemas niamadju a Israil a caucau. Pai, a i tjaiteku tua kula nua Cemas, maru djalan a kinasengseng tua liljualjuas a kauljayan a qaciljay, saka nakiparu kalevelevan a kinaquljaquljavan. Azua namasan palaingan tua Israil a caucau, pacucun tua Cemas, namalingulingulj a keman sa teketekel. Ljakua inika pinaselapay tiamadju nua Cemas. Ivu a Cemas tjai Mosi. Ljevavau a sema gadu i tjanuaken, nu imazanga sun, uri ku sipavay tjanusun a cinvak a qaciljay a drusa, a vinecikan tua uri ku situlu tua ku piniliq a taqaljaqaljan, a ku pinenetj a kakudan katua pazazekatj aya. Pai, ka makapadjele anga vaik ti Mosi katuazua kisan pusaladj tjaimadju a ti Yusuya a sema tua namasan paravac a gadu nua Cemas. Inaivu ni Mosi a marka namasan paraingan ta Israel a caucau a maya tucu. Tjalumazau i tua nu tapaw a tjakalava a patje mangtjez amen a kicepeliw. Ti Yaron kati Hur kitjalumaza i tjanumun, saka nu izua nu rivurivuan sazau i tjaimadju a marasudj ayain. Pai, ka i vavaw anga ti Mosi tua zua gadu i Sinai, emerepus a izua sa paselemi azua gadu. Pai, sa kipakeljang a katiliguan a Cemas izua, a teljar nua zua ligu maru sapuy a mirengrengreng a medjedjek i tua gadu, a pacucunan nua Israel a caucau. Azua adaw, azua gadu, unem a adaw a pinaseleman nua erpus. Pai, ka sipakapitju anga adaw, djaulen ti Mosi nua Cemas a kemasi tua erpus. Pai, vaik ti Mosi a ljezaya a sema tua erepurepusen a gadu, sa tjaluzua a 40 a adaw a vengin. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen 立約的印記，立約的印記，血是立約的記號。 舊約時代以動物的血為代價，新約時代以耶穌的血為印記。上帝獨生子為救贖人類而犧牲流血，每次基督徒守聖餐，就是紀念上帝與人所立的約。我們因著相信耶穌的犧牲，罪得到赦免，也再次告白我們願一生跟隨主，回應上帝的恩典。Sinaya tucu a kadjamadjaman 立約的印記。 Saka tucu a kadjamadjaman a sinan qapulu tjayaw a kai nua Cemas imaza i tua 24 a kayan imaza i tua 8 a karan, matucu a pasemalaw tjanuitjen. Pai, malap anga ti Mosi tua zua djamuq i tua vintjang, sa palikikan tua taqaljaqaljan, sa ivu a maya tucu, aicu a djamuq mavan a sinipukeljang tua napakatua pazazekatj a Cemas a penenetj tua paqecez kati mun aya. Aicu kai nua Cemas. Saka latjinana kemeljang, sinipakeljang, sinipazazekatj nua tja Cemas, aicu a tja pinapaqecesan aya ken a pasemalaw tjanuitjen. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemenem tjanuitjen, 我從哪些方面可以體會到上帝疼愛世人？Sinaya tucu a kadjamadjaman a uri tja kigaljuin a kinemenem, saka latjinana gemalju a kinemenem aya ken a pasemalaw saka kainuli. 慈悲的父神，你對世人的愛是何等的深，甚至願意犧牲獨生愛子的生命，以基督的血為立約印記來表明。 願我常記在心，在你的眼中看我為至寶。我當活出美好的見證，榮耀主名。奉主耶穌的名求，阿們。 Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a miseselang a semupu tua kai nua Cemas, latjinana kemeljang, latjinana pulingalingaw anga tua kiljivak, tua saleselan tua pazekatj nua Cemas tjanuitjen a mapuljat i maza i kacauan a timaimanga. Saka latjinana masizua tua pinazekatjan nua Cemas, tua pinacayan ni Yesu Kiristu, masan tja pasalisaliw, sa sinipazekatj anga tja pasalisaliw, saka namakaya itjen anga a kipalay a kidjadjalan tua Cemas. A venale tua mana kiljivak nua Cemas, saka maljimalji, saka latjinana pulingalingaw anga, latjinana tja kemeljang anga tua mana varung tua kinemeneman nua Cemas tua kiljivak, tua tjengelayan tjanuitjen i maza i kacauan a timaimanga, aya ken a pasemalaw, saka maljimalji, latjinana suljivatj tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。